ꓶꓼ ꓜꓴ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓒꓱ ꓡ ꓚꓰ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓟ ꓕꓳ ꓶ ꓦꓰꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓲ ꓦꓰꓼ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓒꓱ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓘꓴ ꓔ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓑ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓙꓱꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓚꓰ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓥꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓣꓴ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ꓾ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ꓾ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓟ꓾ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲˍ ꓟ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓪꓴꓽ ꓧꓶˍ ꓟ ꓙꓳ ꓡ ꓗꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓠꓬ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓬꓽ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓝꓲꓸ ꓢꓶꓽ ꓧꓶ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓐꓰ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓼ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓳꓸ ꓚꓬꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓤꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓙꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓦ ꓗꓪ ꓪ ꓜꓲ ꓜꓽ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓪ ꓜꓲ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓓꓱꓽ ꓫꓬꓼ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓳꓸ ꓚꓬꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓚꓴꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓛꓬ ꓒꓵꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓲ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓗꓪ꓾ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓚꓴꓲˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯˍ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓚꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓙ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓡꓳ꓿ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ 13 ꓕꓱ ꓟ 5 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓬꓲˍ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓶꓽ ꓬꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓚꓴꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓔ ꓐꓯˍ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓙ ꓣꓳ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓙ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯˍ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓪ ꓜꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓡ ꓗꓪ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓐꓷˍ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓚꓳ ꓙ ꓢꓴ ꓣꓱꓽ ꓚꓪ ꓐꓷˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ 2 ꓘꓳ ꓡꓱ ꓕꓳ 1 ꓕꓱ ꓟ 8 ꓝꓲꓸ ꓐꓰ 9 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓮ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓝꓲ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓽ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓯꓼ ꓡꓰ ꓧꓪꓸ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓠ ꓛꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓬꓲ ꓞꓹ ꓠꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓢꓰꓼ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓽ ꓜꓳꓻ ꓠꓬꓲꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓦꓯꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓗꓷꓳ ꓣꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓓꓻˍ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲꓻ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓪ ꓜꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓔꓴ ꓡ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓔꓴ ꓡ ꓟ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓤꓹ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓝꓲˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓪ ꓜꓲ ꓙꓲ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓳꓸ ꓚꓬ ꓡꓳ꓿ ꓦꓲ ꓐꓬꓱ ꓣꓳ ꓕꓳ ꓞꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓲ ꓝꓲꓸ ꓐꓰ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓚꓵ ꓛꓬ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓤ ꓟꓸ ꓙꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓦ ꓐꓹ ꓐ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬˍ ꓟ ꓗꓪ ꓑꓯꓹ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓙꓽˍ ꓟ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓕꓯ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓚꓬꓹ ꓪˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓢꓲꓹ ꓢꓲ ꓓꓱꓼ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓤꓹ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓲꓽ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓲꓽ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓢꓲꓹ ꓢꓲ ꓓꓱꓼ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓶˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓱꓼ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓢꓲꓹ ꓢꓲ ꓥ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓡꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓣꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓳ ꓡꓱ ꓕꓳ ꓕꓳ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓤ ꓡꓰ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓤ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓒꓱ ꓡ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓤ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓟ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓒꓱ ꓡ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓕꓽ ꓬꓰ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓚꓱꓹ ꓓꓰˍ ꓟ ꓕꓽ ꓬꓰ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓧꓹ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓲ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓬꓳꓸ ꓚꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ꓿ ꓥꓪꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓑꓯꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓒꓲ ꓕꓴ ꓢ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓒꓱꓽ ꓥꓪ ꓶꓻ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓙꓵ꓾ ꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓳꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ꓾ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓖꓴ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓬ ꓡꓰ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓪ ꓜꓲ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓥ꓿ ꓬ-ꓗꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓐꓰ ꓬꓲ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓑ ꓙꓽ ꓠꓬꓲꓳ꓿ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓳꓻ ꓗꓷꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓜꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓐꓰ ꓫꓱꓸ ꓤˍ ꓟ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓑꓬꓱꓽ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴꓳ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓧꓹ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓐꓷˍ꓾ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓝꓲˍ ꓐꓷˍ꓾ ꓟꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓝꓲˍ ꓐꓷˍ꓾ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓳꓸ ꓚꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓟꓳ꓾ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓟꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓽ ꓟꓴꓽ ꓙꓴꓽ ꓖꓶ ꓚꓰ꓿